I manmo'na giya Times Square. Alok håfa adai. Håfa adai. Håfa adai. Bri'åndo pantalon-hu? Manengheng hao? Ai. Pues, binechu. Atan na este dångkolon guma'. Ave Maria. Na manengheng, malaña'. Estados Unidos America. Ándale, ándale, mamá. Ia, ia. Uh-oh. Father Duff. And yes. Yeah. Adios.